Akorestar chudňa o Ježiš te sikavel peskere učeňiken, hoj mušinel te džal andro Jeruzalem a but te cerpinel le phurederendar, the le nekbareder rašajendar, the le zakoňikendar, hoj mušinela the te merel a pal o trin dživesa te uščel andral o meriben. Akor les iľa o Peter pre sera a chudňa leske te dovakerel: Arakhel o Del, oda pes tuke šoha te na ačhel. Satan, dža mandar het. Ačhes mange andro drom, bo na gondoľines pre le Devleskere veci, ale pre le manušeskere. Te kamel vareko te avel pal ma, te na dživel prekal peste, mi lel pre peste peskero kerestos a mi avel pal ma. Bo sako, ko kamel te arakhel peskero dživipen, les našavela. Ale ko našavela peskero dživipen vaš ma, oda les arakhela. Bo so hin le manušes olestar, hoj calo svetos ela leskero, a o dživipen našavela? Soha peske o manuš šaj cinel o dživipen? Bo o Čhavo le manušeskero avela peskere aňjelenca andre slava peskere Dadeskeri a akor počinela sakoneske pal oda, sar kerelas. Čačipen tumenge phenav, hoj tumendar, so kade ačhen, hin vareko, ko na dikhena o meriben, medik na dikhena le Čhas le manušeskeres te avel andre leskero kraľišagos.